Kâo anăn yơh jing hĭ tơlơi ară anei anăn ta ƀuh lu tơlơi lu yơh, tơlơi ƀuôn sang ta pô, anăn ta pô jing čang hmăng kơ tơlơi yơh, tơlơi bi mguôp. Anăn yơh tơlơi bi mguôp anei yuôm bhăn yơh, tui hŏng ta pơmĭn, tơlơi bi mguôp anei yuôm biă mă. Jing hĭ, bi kơ tơlơi bi mguôp anei, jing hĭ tơlơi anăn hơmpă anăn tơlơi ƀing ta pơmĭn, leh anăn wăt ih, wăt kâo, hŏng jih jang kơnung djuê ana ta, bi kơ tơlơi anăn djăp pô yơh, tơlơi čang hmăng kơ tơlơi bi mguôp anăn djŏ čô, kâo mơ̆n, ih mơ̆n, leh ƀuôn sang ta pô, kơnung djuê ana ta pô jih jang anăn, anăn yơh arăng čang hmăng kơ tơlơi bi mguôp. Anăn yơh ƀuôn sang ta lĕ čang hmăng kơ tơlơi bi mguôp anăn ñu đặt mục tiêu lĕ tơlơi bi mguôp anăn kơh mâo tơlơi dưi. Jing anăn yơh. Mă tui hŏng ih ƀuh anăn yua kơ tơlơi bi mguôp hă, ƀiădah yua kơ tui ñu tơkăk tơgŭn mơ̆ng đưm kơ tơlơi bi mguôp anei. Ƀơ čar Mi ta ih anăn jing ih hluh jing kâo mơ̆ anei hrei mrâo mơh jing. Leh anăn tơlơi kâo ƀuh mdê, tơlơi ƀuh mdê samơ̆ ih anăn pô chính xác ñu djŏ tơlơi, Yuăn lĕ 100 lần nghe mà không bằng một lần thấy, jing ih anăn pô tơlơi jơ̆ng khua tinăn jing. Jing anăn yơh tui hŏng ih ƀuh ih thâo anăn ih pơdah đĭ lăng, ih ruai đĭ lăng kơ mnuih ƀuôn sang ta, leh tui ñu tơkăk tơgŭn yua hgĕt ta ƀu thâo bi mguôp. Anăn yơh djăp pô čang hmăng jing anăn, hơmpă tơlơi ih mĭn anăn tơlơi mĭn ih pô jing ih tơlơi ih ƀuh jing. Jing anăn yơh ih kah mbha ră ruai lăng. Mni kơ ih, leh anăn, mni kơ abih bang anak ƀuôn sang dôk hmư̆. Jing tơlơi bi mguôp, sa tơlơi yuôm. Samơ̆ mơ̆ng anei, jing tơlơi ta mâo, ta ră ruai ƀiă, ƀu mâo tơlơi dlông, tơlơi yuôm. Mtă kơ mnuih ƀuôn sang ta lĕ. Yua kơ ta hiăp tơlơi mguôp anei anăn tơlơi lu mnuih yơh, hiăp tơlơi mguôp, lu tơlơi pôl, lu tơlơi mkŏ mjing, tơlơi bruă mă anăn jing arăng hiăp tơlơi mguôp. Samơ̆ ta pơmĭn tơlơi mguôp anăn ñu teh ƀiă mơ̆ng anei. Jing kơ ta hiăp tơlơi khăp anei ngă mă kñăm kơ mnuih ƀuôn sang ta. Tơlơi ta čiăng kơ mnuih ƀuôn sang ta brei mâo tơlơi khăp tơdruă blŭ hlâo. Ta mâo tơlơi khăp yua kơ tơlơi bi mguôp ta tleh lĕ. Yua kơ đa anăn ñu srăng mâo tơlơi sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih, pôl anei, pôl dih. Ta dưi arăng hriê ƀă ta, arăng ƀu hriê, arăng dưi ta nao arăng ta ƀu nao. Anei ngă mă čiăng kơ ta mâo tơlơi khăp mơh. Tơlơi ênŭm ayŏng adei, mơak ayŏng adei, pô anei, pô dih, pôl dih, pôl anăn tŭ mơ̆n, samơ̆ ta thâo khăp nao hriê, ta dlăng nao hriê, mpŭ nao hriê, anăn yuôm kâo mĭn. Čiăng dlăng wĭt mtô wĭt kơ ƀuôn sang ta, anăn brei mâo tơlơi khăp. Yua kơ mơ̆ng anei kơ tlôn anăn ta čiăng rŭng răng lu đei. Mơ̆ng tơbiă đei rŭng răng. Yua kơ mơ̆ng ta mơ̆n, tơlơi kâo hiăp ta anăn, ta hiăp anei, hiăp dih. Jing ñu mâo tơlơi čiăng ta. Anei ngă, ñu lĕ knap, kơ ta kñăm kơ bruă ta pô, kơ ƀuôn sang ta pô. Čiăng ta mâo tơlơi khăp hlâo. Čiăng ta, ñu pôl anăn tŭ, pôl dih tŭ, ai ñu, tơlơi tổ chức, tơlơi pôl anăn, tơlơi pô ñu, samơ̆ tơlơi khăp anei ta, ñu yua Jrai tơlơi djru ta, ta jing, ta mơak dơ̆ng rei, tơlơi mă tơngan, kŭt pơklŏng pơlan, ƀu mâo tơlơi lač ruah, tơlơi hil kơ ta. Leh anăn tăm ƀuôn sang ta, brei mâo tơlơi hlâo. Anăn, ta ruai ƀuôn sang ta. Jing hĕ, pah pah jing djŏ yuôm yơh, jing hĕ tơlơi anăn jing tơlơi bi mguôp, djŏ ih laĭ mơh jing tơlơi bi mguôp, jing lơgao kơ klei khăp. Jing klei bi mguôp anăn jing hĕ prŏng yơh, ta ti mâo klei bi mguôp anăn jing hĕ djŏ tơlơi anăn tui kâo mĭn djŏ ih laĭ mơh jing tơdah klei bi mguôp anăn jing hĕ tơlơi djŏ tơlơi săn drei jăn, săn asei mlei leh anăn tơlơi bi mguôp anăn tui ta mguôp anăn ñu prŏng ƀiă kơ klei khăp. Samơ̆ anăn tơlơi klei khăp anăn jing hĕ tơjul ƀiă kâo dlăng yơh anăn dih mơh. Tơlơi khăp anăn jing hĕ tơlơi khăp anăn thâo kral ayŏng, thâo kral adei, thâo kral pô anei, thâo kral pô dih, thâo kral kơnung djuê ana ta pô, leh ta mă tơkai tơngan, ta kkuh, tơña bla kơ tơlơi suaih pral, jing anăn leh, jing tơlơi khăp, jing tơlơi khăp anăn ñu đúng ƀiă. Samơ̆ hơmpă ta ngă jơh anôk, ih mâo lăn mă anôk giải thích kơ tơ anôk jơh tơlơi, jơh yua English lĕ deeply, anôk Yuăn lĕ hơi anôk tơlơi sâu đậm ƀiă kơ anôk. Hơmpă mă kơnung djuê ana ta čiăng mă tơlơi ƀuh anăn, ta ƀuh anăn ta jơh ƀă ta lĕ čăk lơk mă tơña bla lĕ mâo tơlơi suaih pral ơ ayŏng adei leh anei dih. Jing pô tơđa anăn tơlơi anăn ta pơmĭn anăn huĭ tơlơi anăn ngă mă hơmpă ƀĕ ayŏng adei ta thâo kral pô tơđa anăn jơh tơlơi klei tơlơi, mâo tơlơi tơbiă mơ̆ng grŭp kna bĕ, brah bĕ. Mtô bĕ, sang anei thâo sang anei, sang dih thâo sang dih, jing kơ klei anăn, jing jơh tơlơi. Kyua ta lĕ pơtruh kơ ta pô yơh. Jing anăn yơh ară anei anăn ta čiăng kơ lĕ, brei kơ ayŏng adei ta cái thời hiện đại này, brei kơ thâo dlăng, thâo ƀuh, thâo hriăm tui leh kơ luk anei yua kơ lu leh ta truh ƀơ anei, truh ƀơ dih anăn leh, ta lĕ mă čiăng kơ kah pha wĭt kơ ƀuôn sang kơnung djuê ana ta pô. Leh anăn tơdah hơmpă pơmĭn mâo lăn mơh lĕ čiăng kơ yah wĭt kơ ƀuôn sang ta mơh čiăng kơ thâo kral wĭt hdơ̆ng ta pô anăn ta pô. Mrô sa ñu. Ta tui leh ñu đưm tơkăk tơgŭn pơ pran jua thơ, ƀă anei dih thơ. Ôi, prăk anăn čiăng čai anei ta kñăm tôm dlăng ƀuôn sang ta, čiăng kơ mâo klei khăp hdơ̆ng ta pô lŏ, yua kơ ƀơi lăn tơnah ta lĕ, ƀu mâo ôh pô khăp kơ djuê ana ta mơh, gao hĭn, gao hloh kơ ta khăp hdơ̆ng ta pô. Anăn ta čiăng bi hriăm hdơ̆ng djuê ana ta pô êlâo anăn, brei ta mâo klei khăp êlâo. Samơ̆ klei mguôp mnăp ta ruh tui, mnăp lĕ ta lu mông ta dôk hiăp. Kơ jing mơ̆ng blŭng dôk hiăp anăn ta thâo lă ruh lu mông anei. Yơh lĕ yơh. Anăn ƀă yơh. Mnăp lĕ, ta yă brei. Anei ƀu hriăm drei čan tŏk drăk ƀu mơak ôh. Jing hĭ ta pah mbah ih dơ̆ng. Jing hĭ anăn ta kâo pơmĭn, kâo anăn čiăng kơ djăp grăp čô mnuih ta lĕ anăn ƀu djŏ čô ta ôh. Anăn yơh hlei pô khăp kơ ƀuôn sang plei pla yơh ta lĕ mâo tu ñu yơh ƀing djă khua sang yang, khua pô mtô, leh anăn lu yơh ta lĕ anăn ară anei anăn khua pô mtô mơai mtam yơh. Jing anăn yơh ta čiăng anăn lĕ ƀing anei mtam yơh jing hmô yơh ta lĕ ană triu anăn yơh ta lĕ, anei dih jing hĭ brei ñu anăn yơh ta lĕ mpă anăn ngă brei tác động kơ anôk pran jua mnuih ayŏng adei, brei thâo kral wĭt ta pô, thâo yơh lĕ ƀuh ayŏng anei adei dih anăn ta lĕ tơña blang, tơlơi suaih pral, tơlơi ngă ƀơ̆ng mpă anei dih anăn. Jing hĭ ta kâo pơmĭn anăn mơ̆ng ƀing anei yơh mâo tác động anôk prŏng bĕ kơ tơlơi ta lĕ ayŏng adei ƀuôn sang ta pô anăn ta pô. Tơdah lĕ ta lĕ anăn arăng ta, jing kơ tơlơi anăn jing hĭ yơh ta lĕ, yơh Yuăn lĕ hơi lỗi thời leh mơh, jing anăn yơh ta mă kơ thời hiện đại tơlơi mguôp mrâo anei. Čiăng kơ jih jang ta lĕ mâo trách nhiệm tơlơi bi mguôp, anei dih mâo tơlơi khăp hdơ̆ng ta pô, anei dih hdơ̆ng ta pô. Jing kâo pơmĭn anăn, mpă ih pơmĭn jing tinei anăn? Ih mâo tơlơi mdê bĕ, mâo tơlơi mĭn ta anôk kâo mĭn anăn. Ta mnăp leh, ta mâo mông mâo hruê, leh anăn ta dành thời gian lu, ta hruê lu, leh ta hiăp, ta truh kơ tơlơi mguôp, truh kơ tơlơi lịch sử ta, tơlơi ngă truh, tơlơi gơ̆t anăn ta ruh tui yơh, hiăp lu. Ta mông anei anăn leh ta kčŭm ƀai hiăp, ta ka ƀu thâo, Yuăn lač mâo đâu tới đâu, jing ka thâo ta tloh kŏ tloh ku. Mâo čang čai anăn ta hiăp tơña bla êlâo, ƀuh ƀô̆ mta êlâo. Mnăp anăn ta mâo mông, mâo thời gian, mâo anăn leh, ta nao ƀu brei. Ta čiăng kơ pơblang wĭt, ruh wĭt, giải thích wĭt. Nguyên nhân ñu, lý do ñu, mâo prăk tơlơi thâo jing, sui pun lăn, ƀuôn sang ta ñu tŭ kuôn, čang. Tơlơi đu, tơlơi tnap, tơlơi dleh, tơlơi ruă. Tĭng kơ Yuăn mơ̆n ta ƀuh leh, tơlơi Yuăn mơ̆ng leh ta ka hiăp hŏng Yuăn anăn leh, ta čiăng kơ giải thích hdơ̆ng djuê ana ta pô êlâo, ta čiăng kơ ta thâo hluh. Nik tơlơi khăp hdơ̆ng ta pô êlâo, ta čiăng kơ brei ñu, yơh Yuăn lĕ, mâo sâu đậm mơ̆ng pran jua tơlơi pơmĭn lĕ. Lĕ mnuih ƀuôn sang ta pô. Brei ñu blŭ tơlơi khăp êlâo. Dôk tơlơi khăp êlâo anăn. Jing tơlơi yang amâo tơlơi drei mâo kđi anăn, ta ƀuh hlŏng êlan mă tơngan. Ñu tơpul dih tŭ, tơpul dih mkăn tŭ, ñu sang Aê Diê anei tŭ, sang Aê Diê dih tŭ, samơ̆ hlăm ƀuôn ruai, ƀuôn ya, tơlơi bưp mă tơngan, anăn tơlơi čiăng êlâo. Tơlơi mguôp anăn yua kơ ñu mâo leh pơsal mơ̆ng đưm. Yuăn lĕ ñu mâo mâu thuẫn leh hdơ̆ng ƀing djă bruă djă kŏ êlâo. Anăn jing tơlơi mguôp anăn ñu ƀu thâo nao, ñu mâo lu anăn đŏm mơ̆n. Mnăp leh ta yah đŏm. Mnăp leh ta yah rŭm rĭt brei. Mnăp leh mâo mông, klei brei, kâo anăn ka ƀuh mơak. Anăn yơh, anăn kâo lĕ kâo čiăng kơ ta lĕ, mpă sa mta dơ̆ng kâo čiăng kơ ih hiăp sa mta dơ̆ng dua ta anăn. Anăn yơh dôk tăm tăm tăn kơ tơlơi kâo dlăng anăn, tơlơi rŭng răng nhứt ñu ta lĕ anăn tăm ni dê ta ƀu čiăng tách kơ mnuih, samơ̆ ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng prŏng lĕ kơ điện thoại anei, kâo dôk dlăng anei, anăn yơh. Bi kơ điện thoại anei, mpă ih pơmĭn kơ điện thoại anei mơ̆, ih pơmĭn lăng ta djru lăng ta djă ta lĕ, ta hŏ yai mă dua ta bĕ, čei ƀuôn ƀĭng jŏk dơi ta mư̆ anăn. Mpă ih pơmĭn kơ anôk điện thoại anei jing hĭ ră anei anăn djă ta lĕ chức năng anei djă gơnai mă chọn lĕ 5.0, 4.0 anei. Jing anăn yơh, ta lĕ ghép hŏng pô anei nao hŏng pô anăn, ghép hŏng pô dih nao hŏng pô dih, ghép hŏng pô dih nao hŏng pô dih. Samơ̆ pô ning nak ñu jing hĭ ta anôk kơ sự ta lĕ ta ƀu hluh klei anăn kơtư anôk mâo djă ta lĕ mâo pô ktlôn ta mă ghép mă brăm brai ta êlâo. Hua brăm brai truh djă ta lĕ jing djă kâo anăn ƀu mâo, jing čăm pô mkăn ngă mă rup kâo leh Facebook rup kâo mơh. Leh anăn kết mă bạn djă ƀĭng kâo mơh. Leh anăn bắt đầu ñu tấn công kơ sa čô mnuih. Hua tấn công kơ sa čô mnuih anăn. Djă leh anăn tấn công kơ sa čô mnuih anăn, hua mnuih anăn hil nač anăn, hua kâo anăn ƀuh leh ŏng hŏng bruă anei hŏng mô̆ kâo thâo anei ta ƀăt mâo bruă. Hua ih dih hil nač ta bắt đầu anăn dih anăn ngă hĭ sĭt dơ̆ng jing hriăm ta pô anăn ta pô. Jing anăn yơh kâo ƀuh anăn, hơmpă ih anăn mâo tơlơi čiăng kơ juh alum mĭt ƀĕ ayŏng adơi ta kơ yua kơ Facebook ră anei anăn. Ta lĕ ƀlŏr diñu mâo, mơak diñu mơ̆n, ta djăp mta diñu jing kơ klei anăn yua Yuăn lĕ thông tin truyền thông, jing anăn yơh ta ƀuh klei anăn dleh dlan đei, jing anăn yơh. Pơ arăng anăn ƀuh lăn tơhư lăn arăng čŭt nao. Hơmpă ih pơmĭn kơ ayŏng adơi ta mâo tơlơi pap wĭt nah hrei. Anăn ih yơh, ih hiăp wĭt ih mâo lăn hiăp anăn dôk đi sap anăn mtă mtăn kơ ayŏng adơi mơ̆ng ƀuôn sang. Tơdah leh ƀuh arăng yua čih anei čih dih, bi mă rup anăn đăm ñu tin tưởng, yua mạng Facebook anei, bi mă yua rup pô anei, rup pô dih, yua čih anăn, hơr mŭt ta, hơr mŭt lu jơlan čih, tŏ kơ ta đăm čih. Ta lĕ arăng mă rup ayŏng adơi ta, ta čih, lĕ ta, dua arăng dua mĭn ta ƀu thâo ta, hil, ta nač, hơr arăng. Yua arăng lợi dụng mă ayŏng adơi ta pô, găp djuai ta pô, ngă klă ta pô, anăn tŏ kơ ta arăng, yua mạng Facebook, mạng năm măt tin. Ih hiam ta mtăn brei kơ jih jang ayŏng adơi tơlơi ih pă đĭ. Nik ih mơ̆n tơlơi anăn, djŏ mơ̆n tơlơi anăn, samơ̆ tơlơi pô tơđa, tơlơi jing anăn kơ tơlơi hil nač anăn, jing tơlơi ta yam ƀĕ đa, yua kơ tơlơi hil nač anăn dlông dlăm đei, tơlơi mĭn ta pô tơđa, tơlơi jing tơlơi anăn, tơlơi nač anăn ƀu mâo sa čô sĭt tơlơi anăn, thâo sĭt tơlơi nač. Samơ̆ anôk tơlơi ta dlăng lŏ bĕ, ta kĭ kăng bĕ, ta cẩn thận lŏ bĕ, yua kơ bruă tui arăng dưi lợi dụng lĕ arăng lợi dụng ta, jing arăng ngă bruă anăn. Anăn yơh, ta ƀuh klei tnap tap anei dih kơ ƀuôn sang plei pla ta ră anei jing tơlơi anăn lu mta yơh, tơlơi rŭng brŭng nao, bram nao, ta brai nao, arăng mtrŭt nao, čiăng kơ bi tlưh brai ta. Jing anăn ta ƀuh anăn djăp nŏng ta lăn tơhư anăn ta lĕ răm ta pô, anăn ta pô čô yơh. Jing anăn, tnap tap kơ ta pô mơ̆n, răm rai djuê ana ta pô mơ̆n, tơdah ta thâo mĭn bĕ, ta bi kdŭn bĕ, ta yam bĕ tơlơi hil nač, tinăn ñu mâo tơlơi mơak ƀĕ dơ̆ng mơh. Tơdah ta bi yam anăn jing ta tấn công anăn jing lu tơlơi truh tơl kơ ta jing răm rai. Ta lĕ truh kơ răm rai anei dih anăn pưk sang ta pô, ta lĕ anak aneh ta pô, anei dih ta pô, jing ta rơngot hnĭng mơ̆n ta ƀuh klei anăn. Jing tui hŏng kâo ƀuh anăn. Ñu tơ kơ ih mtă mtăn kơ ayŏng adơi mnuih ƀuôn sang, tơlơi kơ pơjŏ pơsao pơhil nač kơ ƀuôn ana ta pô, ƀuôn sang ta pô, anăn yam ƀơ̆t yơh, ƀu čiăng dah. Yuăn ñu lợi dụng ta ñu mơak. Ñu mơak, tơdah ta pơmneh pơsao čiăng ta ñu mơak, lĕ ñŭp ta, ƀu djă bruă ta lu tơpul anăn. Lu tơpul ta mâo tơlơi dŏ mthơr hdơ̆ng pô anăn. Jing tơlơi anăn lợi dụng ta ƀuh. Kăng ƀuôn sang lĕ ta ayŏng adơi anăn. Samơ̆ ta lĕ ngă krŭ bi hil ƀuôn sang. Ta ngă krŭ, anăn ta ngă krŭ, ta khăp kơ ană plei. Tui duah êlan čiăng ană plei mâo tơlơi rơngai, ƀuôn sang mâo tơlơi rơngai. Ta tui duah anăn pô mneh, pô msao, pô ƀuôn sang, pô nač ruă anăn ƀuh hai. Ñu anăn arăng đánh giá ta, ih ƀuh lu ƀuôn sang ñu lač. Ƀuôn sang ñu lač, lu ih ngă krŭ, tui duah tơlơi rơngai, ngă, mă wĭt lăn ala kơ ƀuôn sang. Samơ̆ tơlơi hiăp ih, bruă ngă ih, anăn lgao hloh kơ Yuăn dŏ. Tơdah lĕ ih ngă mâo tơlơi dưi hrơi dưi anăn jing hĭ ih anăn bruă hloh kơ Yuăn bruă. Ñu ƀuôn sang ta ñu hiăp nao ƀai anăn kơ ta lĕ. Anăn arăng yơh, jing čiăng ta mă bruă anăn. Mtă mtăn ih, mtă mtăn brei tơlơi hiăp. Djŏ êlĕ mơ̆n ta lĕ mni kơ Aê Diê, leh mni kơ ih anăn ñăk wĭt kơ bruă anăn. Jing hĕ bruă anăn, anăn lĕ ta mtăn wĭt sa, leh ta leh anei anăn ta lŏ kkuh kơ jih jang mnuih ƀuôn sang ta pô, ta hmư̆ leh anăn ta lĕ hŏng ñu ră ruai ƀai anăn jing hĕ. Tui klei ta lĕ, ta ƀuh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo anăn, djŏ êlĕ sĭt yơh, pô anăn ta lĕ hiăp tui anei, pô dih hiăp tui anei, ƀrưh mheh, leh anăn truh kơ ta lĕ, yơh, anôk Yuăn ñu hú yuă ta dlăng kơ tơlơi hdĭp mnuih anăn yơh ta lĕ, Yuăn lĕ mạng sống mnuih anăn ƀu mâo giá trị klei anăn. Leh anăn ta ƀuh anăn dih mơh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ ră anei. Jing anăn bi kơ klei anôk ta lĕ, tơlơi rŭng răng, tơlơi truh tơl kơ djăp grăp čô mnuih. Ƀu djŏ lĕ sa čô, mơ̆ wăt kơ ih, mơ̆ kâo, mơ̆ pô anăn, mơ̆ pô dih, mơ̆ klei tal ƀrưh mheh. Jing anăn yơh tơbiă lĕ, ta lĕ tơbiă mơ̆ng kŏ, mơ̆ng phŭn, tơbiă mơ̆ng anôk la, anăn jing anôk hlei pô ngă tui yơh ta lĕ, ta đuĕ tui ai anei, tơpul anei, mâo tui yơh anăn. Ƀing anei anăn ƀu mâo đường lối giáo dục, jing anăn yơh tơbiă mơ̆ng anăn yơh mâo tơlơi ƀrưh mheh kơ mnuih ƀuôn sang, dĭng ƀuôn sang. Samơ̆ anôk ta kâo či kñăm chính xác ñu lĕ. Anăn yơh ta lĕ jih jang mnuih ƀuôn sang ta ră anei. Anăn yơh bruă hđăp lĕ ta lui jih yơh, bruă hđăp jing anăn yơh. Anăn yơh ta tơgŭ wĭt anei lĕ ta lĕ bruă mrâo, jing mrâo lĕ mrâo jih jang yơh. Lĕ mrâo wăt kơ tơlơi mĭn, mrâo wăt kơ bruă ngă, mrâo wăt kơ êlan nao, mrâo wăt kơ tơlơi hiăp, mrâo wăt kơ tơlơi anăn. Anăn yơh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ta lĕ anăn yơh. Ta lĕ tơpul anei, tơpul anăn, anăn ƀuh lĕ ơi anei, anei jing hĕ ta lĕ mdê tơlơi mĭn yơh, Yuăn lĕ mdê tơlơi mĭn, jing ta lĕ mdê tơlơi mĭn yơh, ta lĕ mă bơni lĕ đa đảng kiểu anăn bĕ. Samơ̆ pô anei mĭn tui anei, pô anei mĭn tui anei, ta lĕ uih ñu mŭt Yuăn yơh. Anăn lĕ ta lui jih, ta amâo dưi hiăp ôh. Anăn yơh tơlơi mĭn ta chấp nhận lĕ, lu tơlơi mĭn, ih mĭn tui anei djŏ, ih mĭn tui anăn djŏ, mĭn tui dih djŏ, mĭn tui dih. Samơ̆ klei mĭn anei pô tơ kơ lui mĭn mơh ta nao mŭt hlăm kŏ glô Yuăn. Nao kŏ dlô ƀing ta lĕ ngă bruă kơnuk kơna nao ƀing arăng anăn. Lĕ pơđĭ kơnung djuai nao ƀuôn sang ta pô. Samơ̆ tơdah lĕ ih mĭn čiăng mkra čiăng kơ pơdjŏ, mĭn mơh čiăng kơ ta lĕ mơh hăm pă ta lĕ mĭn mơh mĭn pơmlih kơ mrâo, pơđĭ kơ mrâo, yơh ta lĕ mă đổi mới cái thời hiện đại mới anăn, ta đổi mới anăn, ta chấp nhận ƀai anăn samơ̆ lĕ mĭn mơh mŭt nao hrăm arăng anăn lĕ ƀrưh mheh anăn ƀu djŏ. Samơ̆ yơh ta lĕ anăn ta mĭn, ih mĭn nao lan anei, kâo mĭn lan anei, samơ̆ kâo pơmĭn lĕ ih soh hŏng kâo, kâo ƀu ư, jing anăn lĕ ta ƀu ư anăn yơh čiăng kơ ƀuôn sang ta hluh mơ̆n. Leh anăn lĕ jih jang anăn yơh mơi ră anei anăn tơpul ta anăn lĕ tơdah ta tơgŭ bruă anei. Lĕ ta lĕ dôk kơ mnuih ƀuôn sang, jing ƀuôn sang lĕ hăm pă ƀuôn sang. Tơ kơ lui ñu ta lĕ ñu mă bruă kơnuk kơna tŭ, mă bruă anăn tŭ, jing hĕ ta lĕ anăn, cái thời hiện đại anei jing hĕ tơdah anăn tĕk tăm blang. Jing tơdah kơ ñu ngă hĕ, mă hĕ prăk kăk samơ̆ kŏ dlô ñu lui mŭt hrăm anôk ta lĕ ƀuh ayŏng adơi ta, ta lĕ hiam mơak mă tơkai tơngan, ta lĕ mgi kơdih arăng lui gơ̆ kơ đuĕ klei ƀuôn sang mơ̆n. Jing ta lĕ ƀuh pô, ta lĕ pô tơđa anăn, ƀu khăp ôh, mâo ƀu čiăng ôh, jing hĕ ƀai anei ƀai dih anăn, jing hĕ ta anăn lui bi bruă anăn. Jing tăm gôp bĭt anăn hăm pă mă arăng mă ƀing ta lĕ dôk ƀă arăng tơ bi hnĭng rơngôt kơ ta anăn ta čiăng lĕ ƀuôn sang ta pô. Jing hĕ ta krup gôp wĭt hdơ̆ng ta pô, jing amâo lŏ nao, jing. Anăn yơh ară anei čiăng kơ jih jang leh hnĭng hdơr wĭt hdơ̆ng ta pô, khăp wĭt hdơ̆ng ta pô, leh thâo kral wĭt ayŏng ta pô, anăn ta pô. Anăn yơh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo tơlơi ta pơhiăp jing hĕ, yơh tơlơi rơgao đei, soh đei hŏng ƀuôn sang knŭng djuê ana ta pô, anăn ta pô. Jing anăn yơh ta ară anei anăn ta čiăng kơ ta tơgŭ wĭt kơ mrâo, leh ta pơmlih wĭt kơ mrâo, hăm pă ih pơmĭn jing ƀai anei anăn kơ pơmlih kơ mrâo ta lĕ, hoàn toàn yơh. Ƀai jing lan anei ta čiăng mlih. Čiăng mlih mrâo, jing ƀu mâo lĕ msĕ ƀai đưm anăn ñu kiểu ta lĕ lỗi thời lĕ ƀai anăn lĕ, mlai tơ hlei pô, lan ñu ƀăt đa anăn, klei dưi đa anăn, klei khua ba đa anăn, lu jơlan anăn, ai ñu ƀă anăn, klei kơ lan ta anăn lĕ, leh ngă mâo ta mlih lan mrâo. Yuăn lač thay đổi nô tư tưởng ta, klei mĭn ta, leh ngă mâo čiăng kơ ta dưi pô măt nô ta čiăng. Ƀuôn sang ăm yôm. Dôk mtă mtăn kơ ƀuôn sang ta anăn dôk dơ̆ng, mâo kjăp, leh mâo klei khăp čiăng pô, đru čiăng pô, đăm mâo klei mkăt, klei mkă, klei lač ră, pôl anăn tŭ, pôl dih tŭ, anăn klei mguôp mtă kơ ƀuh hiăp mơ̆ng anei. Yua kơ klei mguôp, ih čiăng kơ nao truh klei mguôp ñu mâo lu ñu ya, lu ñu tôm. Yua kơ msĕ lan msĕ Yuăn lač mâo, drei đường lối jing thâo, drei lăng. Mnăp leh ta ruai lu, jing mnăp leh ta ñah, ƀrư̆ ƀrư̆ ƀrư̆. Lu mă ta čiăng hiăp. Anăn yơh. Tăm leh anăn ta mphŭn ta čiăng hiăp, mơ̆ leh jing ta ka ƀu, ka thâo, ƀai gơ̆t leh ta čiăng hiăp, mnăp leh ta hiăp lu, ruai lu. Čiăng kơ ƀuôn sang anăn kơ lan mrâo. Dŭm anăn. Anăn mrâo. Lan ta mrâo, lan ta mtan leh đăm brei ta lĕ mâo klei pơmneh ƀuôn sang, lan đuč, tăm čiăng. Klei rŭng răng mơ̆ng lĕ mtlôn, năng lĕ. Ñu ñu mnei, ñu ñu mdih, ƀơ Việt Nam mâo, pơ Thái mâo, hdơ̆ng ta pô jing. Hŏng Yuăn ta ka lač hŏng Yuăn, Yuăn pĕ hdơi, ƀơ Yuăn, ta truh hŏng Yuăn anăn lĕ. Tơ Yuăn anăn dê, ta giải quyết pơ hdăp ta lŏ ƀơ gah. Truh ƀơ Yuăn. Yuăn čiăng ta anei, anăn mơ̆ng đưm, klei mâo bruă čiăng ta anei kăn thâo sĭt. Ta pơmĭn lĕ, ta čiăng kơ ñu ngă brei pran jua klei mĭn lu ƀuôn sang ta anăn brei ñu, itu ƀiă mneh ƀiă, klei pơmneh, pơmsao. Anăn lâo, ngă lâo. Mâo huĭ. Anăn yơh tơlơi tăm mni Ơi Adai mơ̆n, djŏ ih lĕ mơ̆n tơlơi anăn. Bi kơ klei tơlơi, phung hnĭng hnăk ñu lĕ, yơh Yuăn lĕ tha thứ wĭt nao hrei yơh jing. Tơdah anăn, arăng tấn công ta sa, yơh ta lĕ, yơh lĕ čăm bĭng, arăng chửi ta ta lĕ ƀai sa ta kriêp. Yơh kâo tăp năng nao pô tơdah chửi kâo ƀai hu yuă lĕ anei, kâo lui chửi wĭt. Ƀiădah chửi lu dih, kâo lĕ mni kơ ih lu, ƀiădah lĕ, čih klei Yuăn, kâo lĕ cảm ơn dŭm anăn. Ñu thâo ƀuh lăn lĕ, tơdah ta lĕ ta kčŭng wĭt ƀai anăn dơ̆ng mơh jing hĕ ñu mâo cơ hội kơ ñu yơh jing. Pă ñu, ơi anei djŏ hŏng pran jua kâo ñu ngă yơh. Pă ñu ngă anăn ta bắt đầu anăn ta lĕ pran jua ta ƀrư̆ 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 jing ñu hlơr đĭ tui jing. Anăn yơh djăp mnơ̆ng mta anăn ta čiăng kơ ta yam trŭn, ta ptrŭn ƀĕ lĕ anei dih ƀrư̆ ƀrư̆ jing klei anăn. Pơ tơdah ta tấn công anăn, tơdah ta chửi wĭt, tơdah ta pơblư̆ wĭt jing hĕ djuê ana ta pô mơ̆n, ƀuôn sang ta pô mơ̆n, anăn pô mơ̆n. Jing tơdah ta pơmĭn anăn, ta lĕ yơh ta lĕ pơmĭn ta anăn, ta ƀrư̆ ƀĕ ƀĕ, ta mŭt anăn bĕ, ta lĕ hƀrah bĕ mni kơ Ơi Adai, ta mni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta lĕ mơ̆, klei ta lĕ mluk kâo thâo ih anăn kơ anăn, mluk kâo thâo ƀuôn sang bĕ, lĕ ta dô ta. Leh anăn, ta lĕ tơdah lĕ arăng čih kơ ta ƀrư̆ anăn, ta ƀrư̆ mơ̆n, ta ƀrư̆ ƀrư̆ jing, ta mâo klei hlơr đĭ jing. Klei anăn yơh, ta lĕ anăn tơdah lĕ ta yam hĕ, ta ptrŭn hĕ, leh ta pơmĭn anăn, ta ƀrư̆ bĕ diñu, ƀiădah ta êp anăn ta thâo bĕ diñu, ta pap brei kơ ñu, yua kơ ƀu thâo. Anăn kơ lĕ anăn, yơh ayŏng Mah Wan lĕ mơ̆ ruai wĭt kơ bài ayŏng Mah Wan dôk pơ Thái Lan. Mơ̆ ai anăn lĕ bài toán mơ̆ lĕ 5 cộng 7 mơ̆ lĕ sa čô lĕ bằng 10, mơ̆ sa čô lĕ bằng 12. Mơ̆ sa čô djŏ, mơ̆ sa čô soh. Ră tô tơ lĕ dưi hĕ pô anăn, pô ƀu thâo hră. Tơdah lĕ dưi ƀu thâo hră lĕ, ai anăn lĕ kâo djŏ mơ̆ mpă ih lĕ phăn, yua kơ gơ̆ ih thâo mơ̆ gơ̆ ƀu thâo. Tơpă ih năm găl mơ̆, jing ih kơ pô ƀu thâo, jing anei anăn yơh ta anei. Jing anăn yơh, jing tơdah ta pơmĭn, ta thâo, ta djŏ bĕ lĕ ta kdŭn bĕ kơ ƀing ayŏng adơi, anei dih ƀuôn sang plei pla ta, dôk pơ Việt Nam dih, dôk tơlơi tơkai tơngan, dôk pơ kơ gŭ, tơlơi arăng ktư̆ juă, ta ưm ƀuh tơlơi klei truh, ta ưm hnĭng kơ klei truh, tơlơi jhat, tơlơi lpa dar, tơlơi truh tơ wăt kơ bruă mă, wăt kơ lu, tơlơi đuĕ măt, hŏng tơlơi truh. Đĭ lĕ dih trŭn tơ pŭ mñan anăn hnĭng yơh, đĭ lĕ dih. Huĭ kơ yâo thŏng, huĭ kơ anei dih. Ta rơngei leh anăn ta rơkâo klei khăp pap bĕ kơ gơ̆, leh anăn ta lač gơ̆, ƀiădah thâo ta čŭ lŭm gơ̆, ta ƀuh klei rngôt hnĭng, tơdah ta čih nao hriê anăn. Pơ arăng mượn mă ta anăn, rup ta anăn, pơ dih anăn, arăng htoh dlao kơ amĭ ama gơ̆ anăn, gơ̆ amĭ ama gơ̆ sumăng pơ anăn công an juă. Gơ̆ răm kăm kơ ta jing anăn yơh ta brei kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, plei pla ta, ta mâo tơlơi pap nao hriê hdơ̆ng ta pô. Jing. Anăn dih leh. Jing, mông anei ta ră ruai anăn, ta ră ruai pah trôn anăn, jing leh, lăng mnăp leh, lăng ai ñu thŭn leh. Thŭn leh ta čŏng hiăp jih kơ bài bruă yang ta pô. Bi hŏng Yuăn leh. Drei hŏng Yuăn, ta lah kơ čiăng ta bi hŏng Yuăn, mâo leh, bi hŏng Yuăn leh, lăm ñu dôk năng bi hŏng Yuăn, mâo bi leh. Yang ta leh, ta leh yơh. Djŏ ih lač yơh. Yuăn leh. Ka truh Yuăn. Yuăn leh, ñu dôk lăn ala ta, anăn ñu či tơguan kơ ta, ñu dôk lăn ala ta, jing tơdah ta thâo, ta mâo, tơdah ta ƀu thâo, ta luč. Anei leh phụ thuộc kơ ta, mâo boh čăm anei pô. Yuăn ƀu mâo cách nào mà ñu tui, yua kơ lŭm ñu ƀuôn sang ta lač, anăn čang kơ Yuăn chấp nhận ta bản địa mnuih pô lăn. Yuăn đã chấp nhận leh, Yuăn ƀu mâo từ chối, Yuăn leh lăn ih, amâo thâo lăn ih. Samơ̆ anh làm được gì tao? Yơh mơ̆ Yuăn lač kơ ta, anh làm được gì tao? Kơ hnăn mơ̆n yơh. Kơ hnăn mơ̆n yơh. Hmei dưi mă lăn êa anei, hmei dưi blah Prăng blah Mi. Hmei dưi mă lăn êa. Samơ̆ ară anei ih čiăng mă lăn êa ih hriê. Mày làm được gì tao, Yuăn lač. Ta lui lăn jai, amâo huĭ ôh Yuăn, amâo mâo rŭng răng lui lăn jai. Ta anei hiưm pă mă ta ngă ƀô̆? Drei ta mtô mjang wĭt ƀuôn sang ta pô, drei ta mâo klei khăp kơ čiăng ta hlâo. Phung djru kơ čiăng ta hlâo. Klei anăn Yuăn lač mâo tha thứ čiăng ta hlâo, pap klei, klei soh klei djŏ đăm tĭng yap. Djŏ kơ ƀuôn sang ta ñu pơča pơrăm ta, ta luôn luôn thông cảm kơ ñu, đăm tĭng yap, yua kơ ñu ƀuôn sang ta. Mnêč đăm hil, hơi. Ñu hiăp djŏ tŭ, hiăp soh tŭ phơi ñu, mâo tŭ yua. Yua kđi hŏng ñu, kđi hŏng Yuăn. Anăn mơ̆n yơh, kđi hŏng Yuăn, hŏng ñu. Samơ̆ thŭn anei ta ră ruai tơ brei, čiăng ta pô hlâo, leh anăn, mnăp ta ngă hŏng Yuăn. Samơ̆ đơ ayŏng adei ñu nao hlâo leh drei ngă hlâo jing. Ñu mâo leh klei mkŏ mjing, ƀing ñu đặt hlâo leh drei ngă. Ngă yơh. Tơdah ñu ngă jing, ñu ngă dưi, ta mơak, ta bni kơ ñu. Tơdah leh pô jing, leh pô dưi, ta bni. Samơ̆ tơdah ñu ngă jing ƀu dưi, ta vẫn ngă mơh. Samơ̆ ta lĕ phải hŏng Yuăn dưi. Năng čiăng ta hlâo. Mâo ñu lač, ta ƀu ngă hŏng Yuăn, ngă hdơ̆ng ta, mâo hdơ̆ng ta anei, pô tŏ čiăng ta hlâo. Hdơ̆ng ta anei, pô anŏ. Kăn drei lăn mâo tơ ih čiăng bi mguôp, ih ƀu thâo bi mguôp. Li yua tơ anăn ñu đŏm, thâo gơ̆ hlâo bĕ, thâo gơ̆ theo jih. Anei lĕ liên quan lịch sử mơ̆n anei. Buộc ta phải nao wĭt lịch sử mơ̆ng đưm mơh, lịch sử klei krŭ ta, lịch sử klei mkŏ mjing, hlei pô, yua anei jing ta anăn, kâo dôk theo dõi tăng lĕ jih jang ƀing ayŏng tha ñu hiăp kơ lịch sử anei, hơpă Yuăn bóp méo jing, ñu bóp méo lịch sử, ñu ƀu mâo anăn. Yơh, ta lĕ mâo sự thật ôh, jing ñu pơweh mă. Anăn bắt buộc ta nao pơpă lịch sử, yơh, pô hlei ñu nao hlei yơh lịch sử. Gơ̆, arăng lač tŏ, yơh, lịch sử kơ ta anăn jing lịch sử, yơh, ñu čiăng Jing. Dleh yơh, dleh. Tơdah ta ƀu pă lịch sử anei, jing sa lịch sử ta brŭ jing. Lịch sử ta brŭ. Bắt buộc ta phải pă lịch sử. Samơ̆ ta pă lịch sử anei, hlei pô ñu mâo đa, ñu bóp méo leh lịch sử, ñu pơtă ñu đăm ƀuh, ñu ta nao pơtă jing. Mơ̆ng Y Bham Êñuôl mkŏ mjing thŭn 58. Dah ñu trŭn, truh kơ 1964. Dah trŭn, tơ anei anăn anei jing ta theo bài anei, ƀuh yơh nao đŏm ñu. Ƀuh yơh nao đŏm. Tơ nao hla kơ kŏ êman ta giải thích mơh, kơ kŏ êman, thŭn kơt ñu tơbiă hla kơ kŏ êman. Tơdah hla kơ kŏ êman Prăng wĭt mơ̆ng 55 jing. 55 Prăng wĭt leh, 55 Mi trŭn. Tơm yơh mơh. Ƀuh hla kơ kŏ êman anăn tơbiă thŭn 64 anei, thâo mâo Prăng nao dôk. Tơ anei bắt buộc phải trăm hỏi tăn ƀuôn čă ta giải quyết ôh. Ta pô dleh đei, pô lịch sử anei, ñu pô gao leh, lui pô ñu pô dleh đei anei. Pô čơtlao đei, čơtlao tơ jing lịch sử anei. Kŏ êman leh. Samơ̆ ta lač kơ hla kơ čhiăm gru, ƀu djŏ hla kơ dưi giải quyết kơ bruă lăn êa. Chính trị. Chính trị, ƀăng pran jua, kŏ dlô, klei pơmĭn, mnuih mă bruă. Hla kơ lĕ tượng kơ tổ chức, tơdah ih tổ chức, tơdah hla kơ brŭng tŭ, jŭ tŭ, kô̆ tŭ. Ƀu mâo thành vấn đề, Yuăn lač mâo ta tap jing. Tượng trưng đôč. Biểu tượng kơ đôč, hla kơ tổ chức ih. Tơdah leh dua tổ chức, tlâo tổ chức, ih djă sa čhiăm gru, tơdah lŏ tổ chức arăng pơkŏn ngă soh ngă ƀai, jih jang tổ chức ih pơkŏn ñu dính líu jing. Ih mtlaih ƀu thâo jing. Yua anăn yơh, ta kơ đe ta lač mơ̆ yua hgĕt mơ̆ lăn êa ta đăt mơ̆n săm hla kơ lu. Krŭ jing. Tơdah ih hòa bình leh ih ƀu mâo dŏng tah anăn, tơdah ih thống nhất leh, thống nhất lăn êa, thống nhất dân tộc, đất nước leh jing sa, đương nhiên sa hla kơ leh. Hlei pô giành độc lập, ñu ngă tui, đương nhiên hla kơ ñu phĕm pô yơh, yuôm yơh. Samơ̆ mơ̆ng kơ leh jih jang thiê pô lăn dat lăn nao, ih phải là bảo vệ tổ chức ih pô. Čhiăm gru ih pơjing mă. Samơ̆ dưi hŏng ƀu dưi, ta ih pô, ih ngă dưi, ƀuôn sang pô pơđĭ kơ čhiăm gru ih. Ih ngă ƀu dưi, ta čhiăm gru ih anăn leh. Ñu dôk wĭt ih pô, ñu pơtrŏh ta. Ƀu mâo ƀuh jam mâo soh ôh jing, ñu ta soh, ih thâo jing jang. Hŏng Yuăn, ta lui hŏng Yuăn, mâo ôh. Hŏng Yuăn anăn hŏng Yuăn, hŏng Yuăn. Yuăn amâo lăn đuĕ, Yuăn samơ̆ ta lĕ anăn, mrô sa ta, ta lĕ ta hăm pă ta mâo lăn, ta pap brơi, ta čiăng kơ ƀuôn sang ta hluh wĭt nao hriê, yơh ta lĕ tha thứ wĭt nao hriê, yua kơ tơlơi ta ka ƀu thâo tha thứ anei yơh. Anăn, ta ƀu ta lĕ mơ̆, ƀu thâo jing, leh anăn bĕ, ta ƀu thâo tha thứ anei jing. Yua lĕ, ta lĕ, hŏng Yuăn anăn, hŏng arăng, hŏng anei dih anăn, ta thâo tha thứ, săm hdơ̆ng ta anăn jing ta đôm, hdơ̆ng ta đôm. Jing anăn yơh ta huĭ biă mă jing, ta huĭ biă mă jing kơ klei anăn. Jing anăn yơh, hăm pă ta ngă mơ̆ yơh ta lĕ mơ̆, yơh Yuăn lĕ, hdơ̆ng ayŏng adei ta pô, plei pla ta pô, tơdah ta soh, lĕ ta thâo ta akâo klei pap, lĕ ta thâo pap wĭt nao hriê, leh anăn yua kơ ƀuôn sang ta pô. Anăn kâo lĕ ƀuôn kâo ruai wĭt kơ ƀuôn sang kâo, kâo lĕ anăn đưm kâo dôk ngă hma pơ čư̆ dih. Yuăn đih yuh ti sang gơnai kâo lĕ gơnai ung hdơ̆n kơ anăn. Săm tơm anei kơ rŭ sang ta mơ̆ Yuăn lĕ, ayŏng ih dôk rŭ sang kâo mdê mơ̆ tlao mơ̆ đuĕ, săm djuê ana ta nao rŭ. Jing anăn yơh ta ƀuh klei mguôp hdơ̆ng ta, tơlơi khăp hdơ̆ng ta, hăm pă ta ngă mơ̆ ta čiăng kơ ta thâo kral tơlơi tơnap anăn mơ̆ ta hdơ̆ng ta. Tơlơi tơnap mơ̆ ta hdơ̆ng ta. Samơ̆ tơlơi mơak anăn Yuăn truh, arăng truh. Samơ̆ tơ tơlơi tơnap arăng mdê pơđuĕ, jing anăn yơh. Ta dôk pơpă, leh ta khŏm thâo ta tha thứ, tơlơi pap nao hriê, tơlơi phưi bĕ tơlơi soh kơ ayŏng adei ta pô. Ta pơmĭn tơdah ta hruă pô anei, mgi dih arăng hruă ta mơ̆n, tơlơi anăn amâo lăn tlaih ôh. Amâo lăn tlaih ôh, jing anăn yơh. Tơdah ta phưi sa, tức là rơbâo tơlơi hiam truh pơ ta, ta phưi pô anei, ta phưi pô dih, pô dih săm sa hrơi arăng mni wĭt kơ ta, bruă djăp nŏng ta arăng đánh giá wĭt bruă soh djŏ, arăng mni wĭt kơ ta. Jing anăn yơh, tơlơi ta lĕ ta ka ƀu thâo ta lĕ tha thứ anei yơh. Ƀuh pô anăn jing, yơh ta lĕ, mdê tơlơi mĭn anăn, ƀu djŏ hrăm ta čiăng pơtŭm. Ta pơtŭm čiăng kơ lĕ ta ayŏng, ta adei, ta hdơ̆ng mnuih ta pô, djuê ana ta pô anăn ta pơtŭm săm. Ta đăm tách kơ tơlơi mĭn, kơ tơlơi mĭn anăn, mdê tơlơi mĭn. Mdê tơlơi mĭn bơni anăn. Ih puăi tôm yơh ta lĕ English ñu lĕ: Hello, how are you? I'm fine, I'm good anăn. Leh kuar tơngan pŭm tlai, ƀô̆ leh anei, čô. Samơ̆ arăng ƀu tách kơ tơlơi mĭn, ta tách tơlơi mĭn anăn jing mdê tơlơi mĭn arăng chấp nhận bơni lĕ đa chiều tơlơi mĭn. Jing anăn ta ƀu čiăng tách, dah ih djŏ hŏng tơlơi mĭn ñu, ih tui ñu, ta ƀu djŏ lui jing anăn, djuê ana ta ka anăn, ară anei anăn ta čiăng kơ anăn ta lui jih jang bruă hđăp, lui jih. Leh anăn, anei ƀu djŏ hrăm, dih ƀu djŏ hrăm, dih ƀu djŏ hrăm anăn yơh. Ta lui jih leh ta mă tơkai tơngan ta mguôp wĭt jing sa, leh sa êlan, sa tơlơi mĭn, sa rơbat jing anăn yơh. Ta hơnô tơlơi mĭn ta jih jang ta lĕ sa đuč ta čiăng mục tiêu, ta čiăng samơ̆ yua kơ djuê ana ta anei anăn yơh ta ka mâo pô ta lĕ, ta čiăng kơ ta lĕ yah wĭt kơ knŭng djuê ana ta anei. Bruă anăn yơh ih lĕ mâo bruă anăn ta lĕ hŏng Yuăn anăn. Ta ka ƀu puăi ôh, bruă anăn lĕ bruă ƀing ta, ƀing djă kŏ anăn, ƀu djŏ bruă anăn, ta lĕ ta puăi blư̆ wĭt kơ hŏng ƀuôn sang, hŏng ayŏng adei. Leh knŭng djuê ana ta mpă ta čiăng kơ thâo kral wĭt. Hrei ƀă čiăng kơ thâo kral pô, ta kơ ƀuh anăn ayŏng adei ta pô, plei pla ta pô, ruă anăn hrăm mbĭt, knap hrăm mbĭt, anăn hrăm mbĭt. Jing anăn yơh ta puăi anăn kơ phần kơ yơh Yuăn lĕ nội bộ ta pô jing. Ta ƀu puăi ƀă anăp jing, ƀă anăp anăn lĕ bruă anăn lĕ bruă ƀing yơh ta lĕ djă kŏ jing. Anăn yơh hdơ̆ng ƀing anăn đưm ti yơh ta lĕ hdơ̆ng ƀing đưm ti ƀing djă kŏ ñu blư̆ wĭt kơ ƀuôn sang. Anăn yơh ta anei lĕ ta puăi hăm pă bi ƀuôn sang ta thâo tha thứ, thâo lui wĭt hrei, tnap wĭt hrei. Anăn yơh anăn English ñu lĕ motto ñu. English bơni ñu lĕ anăn. Tơdah anăn arăng yơh ta lĕ hruê anei knŭk kna tấn công ih. Samơ̆ yua kơ ñu jih jang ñu tgŭ hrăm mbĭt ñu nao ur driâo. Yua kơ hruê anei djŏ ih, mgi kdih djŏ kâo, kdih ktơh djŏ anei. Jing anăn yơh jih jang ƀing ta thâo ruă hrăm mbĭt anăn hrăm mbĭt. Anăn yơh đăm brei ƀing ta dlăng sang arăng, arăng mă sang ta čăn ta. Ñu ka ƀu djŏ ôh klei anăn mgi kdih truh sang ta. Jing klei arăng ngă anăn từng bước, từng bước anăn yơh brei ta hluh. Jing anăn yơh arăng čiăng lĕ mục tiêu, samơ̆ arăng kjoh hơblĕ lĕ arăng ka ƀu dưi. Jing anăn yơh arăng ngă bằng cách, bằng cách ñu lĕ mă đua tơlơi một lúc thì bẻ không gãy mà lĕ mă sa mă ƀuôn joh. Jing anăn lĕ ta hluh tinăn lĕ jih jang ta lĕ nằm trong kơ mục tiêu arăng soh. Samơ̆ hăm pă ta čiăng kơ ta ƀuôn sang ta thâo kral kơ hdơ̆ng ta pô, djuê ana ta pô, anăn ta pô jing anăn yơh. Anôk tơlơi thâo kral anăn yơh, anôk ƀuh nik nak ñu yôm anôk ta jơlĕ. Tơlơi anôk ta pơmĭn, anôk ta čiăng anăn yơh anei. Anăn ta pơmĭn ti anei. Tŏ kơ hrup lŏ ta ră ruai yơh, ti phŭn anei anăn lĕ, ta ktơm tơlơi hiăp, ta hăm dah, tơlơi dah ƀô̆ ƀing ta, ta ră ruai, ta jăp la, ta kăn hŏng drei jăn, ta tăm wĭt, blang wĭt kơ ƀuôn sang ta. Kơ bruă sô mơ̆ng anei, jao tơlơi pơlih, pơsao, tơlơi ai, tơlơi pơhil nač, tơlơi kơ mâo thŭn nah čiăng pô anei. Yua tơlơi pah kơ, tơlơi ñu jao hĭ. Ñu đăo. Tơdah ta ƀu brei hriăm ñu dơ̆ng, hriăm bi tơ̆ng thŭn čiăng anăn čiăng kơ, yua tơlơi thúc đẩy mnuih ƀuôn sang ta, brei tơlơi anei, tơlơi khăp čiăng ta pô. Anăn ta čiăng blang wĭt jing ƀu brei, tơlơi khăp yua kơ ta, tơlơi khăp anăn ka ƀu tơl leh jing. Djuê ana ka ƀu mâo tơlơi khăp ôh, ta hriăm wĭt. Samơ̆ leh kơ ta pơblang jih kơ ƀuôn sang ta tơlơi thâo hluh, thâo khăp hơjăn ta pô. Mơ̆ng anăn kđi hŏng Yuăn, amâo mâo rŭng răng, kđi hŏng Yuăn, lač, ta lač ñu dơ̆ng jing, amâo mâo rŭng răng, Yuăn, ñu dôk lăn ta sĭt, ñu amâo mâo. Yua kơ ñu amâo ngă. Ƀiădah Yuăn ñu ƀu dưi lŏ lăn ñu. Ñu thâo mơ̆n ñu ƀu dưi lŏ lăn ñu. Ta mgô̆ kơ Yuăn, brei Yuăn chấp nhận lăn ta, ñu amâo mâo lăn ta, ñu kơ lăn ta sĭt. Samơ̆ ñu ƀai kơ anŏ ñu dưi anăn tinei anăn, anŏ điểm anei yơh, ta pơmĭn mơh ngă ƀĭng djă kŏ ñu mĭn. Dah ñu djă kŏ ñu mĭn hlâo, ñu ngă tui hlâo. Anăn yơh. Ƀĭng hlâo anăn, ƀĭng hlâo ƀĭng ngă. Yua kơ Yuăn lač ta ră ruai ară anei. Yuăn lač mei công nhận lăn anei lăn ih. Ih đấu tranh ta lăn. Ih đấu tranh ta lăn, mei công nhận lăn anei ih. Samơ̆ tơdah lăn anei, tơdah ih čiăng mă wĭt lăn anei anăn ih ngă yơh. Ñu kêu ih ngă. Samơ̆ ta anăn đấu tranh tôn giáo jing. Tôn giáo anei, tơdah ih đấu tranh tôn giáo anei. Ih đấu tranh tôn giáo. Jing đáp số kơ tôn giáo anăn jing tự do jing. Truh ih đấu tranh tôn giáo anăn jing tự do jing. Tự do đĭ anăn, yua tơlơi ƀăng ñu. Tự do đĭ đấu tranh tôn giáo anăn jing kết thúc lŏ. Tự do yơh, đấu tranh tôn giáo. Yơh, yơh. Tơdah ih đấu tranh kơ nhân quyền, mâo čiăng nhân quyền, nhân quyền. Nhân quyền lĕ jing anŏ ƀăng ñu đáp số ñu lĕ jing bình đẳng yơh. Bình đẳng jing. Samơ̆ tơdah ih đấu tranh kơ bản địa kơ lăn ala lĕ jing bắt buộc lĕ ih mâo điều kiện thực hiện lĕ hriê, ta ngă. Anăn yơh, yơh ih lač yơh. Kâo anăn ñu nao samơ̆. Ƀai anei lĕ ta peh ƀing ñu lŏ ñu mĭn. Ñu kêu ñu ngă ñu mĭn. Jing nŏ ta ruai ta lĕ, ta ruai kơ lịch sử, ruai wĭt kơ bruă hđăp, ta nao dơ̆ng mơ̆ng phŭn truh kơ anei. Jih jang ñu thâo jing čô ruai, čô ruai, čô ruai thâo. Samơ̆ mă mơ̆ng anei pơ anăp, ngă mă Yuăn mơ̆. Ñu dưi brei wĭt nao rơngai kơ ƀuôn sang ta, đêm anei lĕ khó. Ta pơmĭn. Bi ñu ngă hlâo jing, mâo ti anei, mơak, bi ñu ngă hlâo, bi ñu ngă hlâo. Ƀiădah lĕ ñu ngă ƀu dưi dah hŏng Yuăn lĕ. Jing ta wơ̆n ngă mơh. Tơdah ñu ngă dưi ta mni kơ ñu, mni hơêč kơ ñu mơh, hlei pô ngă dưi mni kơ ñu jing. Gơ̆ anăn yơh ih lač yơh. Aê Diê ruah mă lĕ ƀing ngă dưi anei, yơh hlăp lĕ ñu. Ta yơh ta lĕ anăn hră Aê Diê ñu lĕ amâo rơngiao ôh mơ̆ng Aê Diê, Aê Diê brei kơ mâo tơlơi dưi, Aê Diê brei kơ ñu dưi ngă. Anăn lĕ chấp nhận lĕ hlei pô ngă anăn lĕ jing hĕ ñu hriê mơ̆ng Aê Diê. Ñu hriê mơ̆ng bruă Aê Diê. Samơ̆ tơdah hlei ngă ƀu jing anăn lĕ ƀu djŏ ôh, samơ̆ anăn ta kâo mtă wĭt dơ̆ng yơh, English lĕ highlight wĭt dơ̆ng kơ anei anei. Tơdah lĕ tơpul hlei ngă dưi anăn, jing hĕ ñu anăn hriê mơ̆ng Aê Diê. Pơ ta lĕ ta đăo Aê Diê, jing Aê Diê ñu lĕ tơlơi dưi anăn hriê mơ̆ng Aê Diê, mơ̆ mtao tŭ, mtŭng tŭ, knŭk kna mơ̆ng pă anăn hriê mơ̆ng Aê Diê, tơlơi dưi mơ̆ng Aê Diê. Anăn ñu chấp nhận hlei pô dưi ngă anăn hriê mơ̆ng Aê Diê, ta mni kơ ñu mơ̆n, lĕ ta tŭ ư kơ ñu, ta ƀu čiăng pơkơdơ̆ng, knŭk kna dưi lĕ, knŭk kna ta pô, anăn ta pô, tơlơi anăn ta pô, samơ̆ kơ ta čiăng pơkơdơ̆ng. Samơ̆ tơdah tơlơi ta ƀuh anăn, tơlơi ta ƀuh yơh ta lĕ mơ̆, mdê êlan ƀuh yơh pơ anei lĕ, yơh ta lĕ mơ̆ library pơ anei, pơ ta lĕ liberal dô ñu nô conservative tơ jing mdê tơlơi mĭn mơ̆ hăm pă čiăng kơ mkra ƀuôn sang mơ̆ thâo đĭ kyar. Jing anăn lĕ ta chấp nhận anăn samơ̆ lĕ pơkơdơ̆ng knŭk kna anăn ƀu mâo. Ta mă hlei pô dưi ngă anăn hriê mơ̆ng Aê Diê, ta ƀu mâo tơlơi dưi pơkơdơ̆ng. Ta mni kơ ñu, mpŭ kơ ñu, pơđĭ ñu. Leh anăn ta yơh ta lĕ tŭ mni kơ ñu, jing hĕ ñu anăn hriê mơ̆ng Aê Diê brei. Jing ta mâo tơlơi ta lĕ pơkơdơ̆ng. Pơ anei anăn tơlơi ta lĕ, tơlơi ƀuh êlan mdê, êlan krŭ anăn jing hĕ. Ih ƀuh êlan ih, pơ kâo ƀuh êlan kâo, pô anăn ƀuh êlan pô anăn. Samơ̆ tơlơi ngă ñu ƀu jing, tơlơi ngă ñu ƀu jing, pô anăn ngă ƀu jing. Samơ̆ pơ ta ƀuh êlan ta pô anei, ta dưi ta ngă dưi jing ta hriê mơ̆ng Aê Diê mơ̆n. Ta hriê mơ̆ng Aê Diê anăn ƀuôn sang thâo tŭ ư, ƀuôn sang thâo ƀuh jing ta hriê mơ̆ng Aê Diê. Tơdah ñu ngă dưi ñu hriê mơ̆ng Aê Diê, jing anăn yơh ta chấp nhận kơ tơ anăn lĕ. Hlei pô dưi lĕ pô anăn lĕ hriê mơ̆ng Aê Diê, ñu ƀu dưi pơkơdơ̆ng dơ̆ng tah. Ñu dưi chấp nhận ta lĕ, ñu dưi thành, yơh lĕ mĭn tui anei, mĭn tui dih bruă ñu samơ̆ lĕ bi dlưh, ñu thâo dưi bi dlưh. Jing anăn djăp nŏng ta lĕ hriê mơ̆ng Aê Diê, jing ta đăo Aê Diê. Kâo ƀuh hiam ƀiă mơh. Mă dua dơ̆ng anôk kơ lĕ, ih lĕ nhân quyền anăn. Kâo ƀuh kơ klei nhân quyền anăn. Anăn yơh, ta đòi nhân quyền kơ djŏ mơh, ta đòi nhân quyền, ta čiăng kơ nhân quyền. Samơ̆ knŭk kna ta anăn phải mâo nhân quyền hlâo kơh, ta thâo mâo nhân quyền. Kâo pơmĭn kâo hŏ. Samơ̆ knŭk kna amâo mâo nhân quyền anăn ta tui anei mă nhân quyền mâo anăn. Anăn pơ nhân quyền anăn đúng lẽ ra anăn ih, anôk ta lĕ pô mjing nhân quyền anăn anôk Liên Hợp Quốc thơ, anôk kơ mâo ủy ban bơt ñu pe anôk ban chương Liên Hợp Quốc anăn mjing nhân quyền, ñu anăn mtô bi knŭk kna anăn kơ djŏ, mtô bi mtrŭt mjhar ƀuôn sang kơ anei gơ̆ nao phut phut lĕ mông ha lĕ won ih mtrŭt anăn gơ̆ phut phut kơ, pơ nao bi dlưh pơ anôk pô kâo nhân quyền anăn gơ̆ hlâo pơ gơ̆, pơ kâo pơmĭn anăn kâo čŏng kâo anăn dih đuč, pơ anei anăn bĭt hmao kơ ƀuôn sang kơ mtrŭt anăn gơ̆, ƀuh bi răm kăm kơ ta dih, pơ knŭk kna lĕ amâo mâo nhân quyền. Pơ ta lĕ mtrŭt anăn ƀuôn sang čiăng kơ nhân quyền. Kơ anăn kâo ƀuh mdê, jing mdê êlan ƀuh, jing mdê êlan mơh ƀuh, ñu lĕ tất nhiên lĕ ta yơh đòi hỏi čiăng kơ mâo nhân quyền. Samơ̆ kâo ƀuh lĕ knŭk kna anăn yơh kơ mâo nhân quyền. Tơdah knŭk kna mâo anăn gơ̆ mtô mblang ƀuôn sang kơ thâo đĭ kyar. Pơ anei ƀuôn sang dưi mtô knŭk kna. Blư̆ kơ mtlâo anăn kâo pơmĭn kâo, samơ̆ arăng kâo ƀu thâo. Tui arăng mĭn anăn, kâo pơmĭn kâo. Anei ta ruh, ta yah, anei jing ta ka ƀu nao truh. Nao truh, dŭm anăn ƀĕ anăn. Dŭm anăn ƀĕ. Ih, čiăng kwă mbruê, ih mĭn. Ta pơ anăp anăn ta, ta hiam drei jan anăn ta pă lu, ta mâo anăn. Ta čiăng ruai mơ̆n pơ anăp. Ta ka anăn, ta pă ngui kơ anăn, pă ngui ta lăm tan yang drei mĭn hang anăn, ih, brăk ñu anei anăn ta răng lu đei. Mơ̆ hmei ta ngă pơ anăp ta mâo ta, Yuăn lač sửa đổi wĭt dơ̆ng, dơ̆ng mơ̆ng ƀing djă bruă, ta truh kơ mnuih ƀuôn sang, ta mkra wĭt čiăng kơ ñu mâo anăn mơak yơh. Yơh ƀuôn sang ta, yơh kơ ƀuôn sang ta yơh hrup hŏng Yuăn lač mơ̆, ƀuôn sang hrup hŏng Yuăn lač đa sắc tộc, đa tôn giáo, đa văn hóa, đa ñu, ta ngă amâo brei Yuăn ktư̆ juă ta, ta ƀuh mơ̆ Yuăn ktư̆ juă ta. Amâo čiăng dôk nao ta pô brei ta mâo klei mpŭ. Mâo klei mpŭ čiăng ta jing yuôm. Ta nao nao mrư̆ jing. Anăp anei ta ruai lu, nao lu. Mâo. Anei ta ƀu djăp ƀu đu ta. Ya kơ thâo đăm djăp, thâo đăm đu, kơ klei bruă anei pơmĭn lĕ dŭm anăn mă ta ruai wăt thâo jih. Anăn dŭm anăn yơh ta mni kơ ƀing ayŏng adei plei pla anei dih yơh. Leh, bye bye yơh.